Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Avhand Marallao. Oke, lama tak berjumpa lagi ya, teman-teman. Sekarang aku baru lagi eksis di YouTube. Oke, sekarang aku hadirkan video baru buat kalian semua. Video cukup menarik untuk teman-teman semua dan semoga teman-teman semua terhibur dengan channel ini. Oke, sebelum menonton jangan lupa ya di-subscribe dulu di tombol merah di bawah sini ya. Kita langsung aja ke videonya. Video pertama, check this out. Mone jaman ake ke dohoe. Nami mone. Wati si bodi ra ntika na dou siwe, wati ne'e angi labo. Wati hopem siwe mampelu, pelu, pelu, pelu. Na ncihi rompa si siwe re na wi'i paki kandede mpa. Na gaga si mone mu kiha wea ade na. Da tupa. Da husu. Da tupa. Da mbalu. Da tupa. Da maja. Oi. E, dou siwe ka bona ti bune. Nggahi cou, mone na ngupa mena ma gaga. Na piti taho ade. Na ngupa ma gaga ka di ma kiha ade weamu. Ringa re. Mone ha ringa. Mone ha ringa. Nami ma siwe ku wati monem. Dim kompa-ompa nami siwe re. Kangau weki da tupa. Alae, maki jara teka gae. Alae, maki jara maru gae. Ala tu saruwari mone ira dom angkum bi nami. De iyo sarowam ci budi dere. Kare kataho ja budi ni. Dere budi re. Ake. Batu rene ke tatu dan bro. Bari doe. Kota lase to tolu mata na, bari doe ancu. Apa beri me? Babi e. To kelo ba dou. Mone jaman ake ke on supi budu si. Mata ini. Wara ma pana ake ke dulu, coy. De, wara ma naru de. Cepet dua dah, de. De, wara cepet dua, cepet tolu, cepet lima, de. De. Datang di channel Inces Moto. Di channel Inces Moto. Bukannya sombong ya, guys. Ini gincu dari amba, dari amba. Tidak mungkin. Kita coba dulu ya, guys. Tidak, tidak. Wah, manis sekali warnanya, guys. Poki diam. Kalian harus beli ya, guys. Poki diam. Lihat dong, bibir aku seksi banget. Mwah. Kalian bohong. Kalian bohong, kalian bohong, kalian bohong. Elu. Kau sebentar-sebentar kau main Mobile Legend. Ini ngelek, ini ngelek jaringan Telkomsel macam tai. De, piki pu, nggomi doho ma mpa'a Mobile Legend re. Kasi ade si operator Telkomsel ka teka na fu'u ka. Fu'u sinyal ka. Kau tengok ini kerja kami nih. Nih, demi kelancaran kau main Mobile Legend sama main PUBG, kau bilang ngelek-ngelek itu. Gara-gara Mobile Legend, hubungan ndadi iha, cuekin to ne'e. Wa'u ba ngelek wa'usi putus, berarti lo di jokos wa'usi putus ka. Ang pikir sama otak sikit nih. Nih, aku manjat nih jauh, nah tinggi nih. Nah, nyawa taruhan. Laina taruhan diamond, laina dibeli ke skin. Nyawa taruhannya. Tuh kawan aku dari tepi tuh. Itu aku sepak sikit langsung terjun ke bawah itu. Sempa ka ari lenga na ka, na mpoka dua roka na ka. Kasi ade ku poda e. Eda ina weta mena ngelek.